Хальмгт бар сарин 1 шинәс авн хазнас җалв авдг көдләчнрин мөңгинь икдхмн. Эрдм-сурһулин, эрүл-мендин болн нань чигн социальн халхар көдлҗәх улсин җалвин кемҗән 5 процентд өсхмн. Дәкәд болхла, 1,05 процентд Хальмгин государственн церглтин көдләчнрин җалв бас өсхмн. Ут тоодан регионд 15500 улсин авчах җалвин мөңгн икдхмн. Экономикт тогтсн шин бәәдлд мана системн күцл таңһчин әмтнә авчах җалв икдүллһн болҗана. Орн-нутгин президент Владимир Владимирович Путина заасн күцләр иргнмүдин ору өсчәх үннәс ик болх зөвтә. Эн туст көдлмш давулгдҗана. Хальмг Таңһчин правительств цааранднь чигн 2023-гч җилин түрүн өрәлд җалв икдүлх сурвр хаһлх даалһвр авв гиҗ Хальмг Таңһчин Толһач Бату Хасиков тоолврарн хувалцв. Хальмгт давсн хонгин эргцд коронавирусар 18 күн гемнв, 14 күн эдгв. Өдгә цагт 11 күн таңһчин шишлң эмчин дөң авдг цутхлңд эмнлһ авчана. Коронавирус гем экләд тарснас авн 843 күн хорв. Цаг зуур бар сарин 9 күртл Әрәсән Анапа, Белгород, Брянск, Воронеж, Геленджик, Краснодар, Курск, Липецк, Ростов-на-Дону, Симферополь болн Элст балһсдын 11 аэропортмудур самолетмуд нисшго гиҗ Росавиац зәңглҗәнә. Әрәсән авиакомпаньсмуд эн балһсдур нисх улсиг Сочи, Волгоград, Минеральные Воды, Ставрополь болн Москва балһсдын аэропортмуд олзлҗ күргҗ чадҗана. Әрәсән Федерацин талдан аэропортмуд урдк кевәрн көдлҗәнә. Вознесеновка селәнд федеральн зураһар «Мөңк һал» мемориал ясгдҗана. Давулгдҗах көдлмшин йовудт стела болн хаҗуд бәәх һазр шинрүлгдхмн. Энд эврәннь әмән әрвл уга дәәсиг зогсасн 32 салдсмудын цогц оршагдсмн. Тиигәд энд бәәх күн болһнд эн һазр әрүн болна. Орс драмин болн шог наадна театр «Театральн ликбез» гидг төсв эклв. Театрин көдләчнрин седвәрәр оютнрин болн сурһульчнрин төлә һәәхүл секгдҗәнә. Хувц-хунр уйдг мастерской, гримерн болн нань чигн олн тоот эдн үзҗ чадҗана. Артистнр үй наста хәләһәчнрлә эврә эрдмин нуувчарн хувалцхмн. Үй наста Элстин күүкн Ильяна Бадмаева театрт урднь чигн ирҗәсмн. Нааран эврә эк-эцктә болн хамдан сурдг күүкд-көвүдтә ирҗ наад хәләхдән дурта. Театрт ирсн эн саамин кемд күүкн урднь үзәд уга тоот үзв. Күүкнд орс театрин наад таасгдна. Эн ирсн кемд театрт давулсн экскурс кесгтән мартгдшго йовдл болв. Мастер-класст, актермудын кичәлмүдт орлцҗ, ямр кевәр наад тәвдгиг, көгҗм, ә, декорац кегдгиг үзҗ, театрт көдлдг олн улсин эрдмлә таньлдх арһ бичкдүдт таңһчин драмин болн шог наадна орс театр «Театральн ликбез» төсвәр үзүлв. Театрт ирсн цагтан бидн тәәз деер дуулҗах, биилҗәх, амр кевәр билгән үзүлҗәх әмт үзнәвидн. Иим бәәдл бичкдүдт болн бөдүн улст эн көдлмш күнд биш гиҗ тоолгдна. Болв энүг бидн үзхин өмн түүрвәчәс, режиссерас, зурачас, урч декоратормудас, хувц уйдг улсас, көгҗмчнрәс болн актермудас тогтсн бүкл баг көдлнә. Төсвин бүрдәһәчнрин келсәр, иим экскурс бичкдүдин делгрлтд туслна. Театрин нааднд үздг дүрмүд бичкдүд дурана, нурһлҗ эннь цаһан болн хар седклин, чик зөрмг, иньгллтин заңг үзүлнә. Сойлас өгчәх гегәрлт бичкдүдин сурһмҗд ик дөң болна. Экскурсин ашт цаган сән кевәр болн тустаһар давулв гисн тоолврарн көвүд-күүкд хувалцҗ, дәкәд нег ирх седклән медүлв. Театр болхла төсвиг цааранднь давулҗ, таңһчин кесг бичкдүдиг эврә театрла таньлдулх зурата. Чимдән Тар, Бимбин Данар, Цуглин Владимир, «Таңһчин өдр». Хальмгин хамцу команд мана орн-нутгин художественн гимнастикин сән гисн командсин тоод йовна. Санкт-Петербург балһсна «Юбилейный» спортивн комплекст үкр сарин 22-ас авн 27 күртл күүкд дунд художественн гимнастикар Әрәсән кубкин марһан болсмн. Дөрлдәнд орн-нутгин 22 регионмудас спортсменмуд орлцв гиҗ РИА Калмыкиян барин цутхлңд ирсн гиичнр зәңглв. Мана спортсменмуд ик профессиональн белдвр үзүлҗ, таңһчан цуг Әрәсән марһанд сән халхасн үзүлв гиҗ кесг җилдән баһ наста спортсменмудла көдлҗ йовх тренер Людмила Гальченко келв.